Ama allamoochcheeti ooge daqqoochi shaggitina'ochi mooshoon gubbotta aano boshemmo gaata, danoo hakkiyeemmi ikke iberoo kuppe'i shuunoona shuunoo baachiye. Ebiye nootta shuunoon gacee qayo. Eboomi asheena'o dech busha boono beeta boonoshin wutiri yechiti iriteena'on boono beshotoyee gub, boonoshiyoo beshe'i bareena'on yechi'i tumocho gub wotteemmina'o toonoone. Diggoowa maa diggee beetote no aadee dabbechina'ote. Hanaachi no qannaa'ona kafiki wodooch gobi dubbiyooch ittoshin yeshii taroona. Shuunoon gacee qayona kuppe'i shaddiyooch qiiccoye besheta. Ebiyeno bare wochi wochi'i herechoona ikke ariyoon bikishooch gedditi shahaane gurmaashoon no ibboo tuniya no giddit qannaa'on biichi doonaa kiinoon bareena bidojjich ittoshich andi qayyeemmo noone, tookki tunebon. Hanaachi no iibboo shiijjee bidiccito gobe dubbiyo oggey xuggoochiye. And ikke gurmaasheena'ochommon ikke koshon bigiiti taate shuunona maa beeto tune ba'ani arooch beddaaha bibesheti keya kindo ebine getteemmo toonoone. Ebiye nootta kuppe shuune ga'ooch gooroche gooroch bigedditi qiiccoona, mobayile apilikeeshinoona ikke ooge kiiboordo keroo hakkimmi hinnoona, bidanit ariyoon bareena'och shakkiyooch bigeddibeet qiiccoon ittoshich yakkiriyemmo noone. No iibbo Mengistu Keetinen. Ta shijjo Gobe worodoche Shadde xuggoche ta shijjeto. Yaw aroche koche 8ne gudo beda aroche Shadde doye gido kine, doye gidoch ta doyito. Aro doya beni, shimittinoche yixino beshacha yaw bet high school le wo hoche titona. No high school bataro echa anona. Guttinocho besebe shapposh titona. Ikkinoche shimitti tamare yaw wodde shune noone, yaw takshona qejabe. Ta yerimmi tariyoona yaa beni, koo hana inji ariyach, doyoch amariyach. Malet doyo doyo chammo gin shune doyena'och giyariyach ikkinoch, gi awuddino shaggacha gishecho, asho qebet firasho gete moyino bete. Madabarach shuune bete na'o. Shuute na'o waaxo Yangira goche. Aron deeba shuukiyo. Maraaro gabe gode aro ba keejje birone ikke maraaro kechato. Awudde maraaron ara gutte arona kemon, ikke bire yi oke mon, yi onotta yoba, maraaron deemo, shikko gaami arona kettachaniye, awuddon yeshiya arooch firasho kocha. Arena ona, aro firasho kocha bito shashe biro. Ikke firasho kocha bito. Immino axxi ga shashe biro, ya uchero kocha bito. Ara gutter maraaro keme, ye okero ta ara keejjero shuuton do, kibiyans nocha ara gutter nero ta tarafabit. Eboshina yabe, lik iske shirto beda tamariyo. Shabaat, shirtine kilaas shaggacha are shuunon qajja wotta, ano giyo gedone. Shaye gedo giyo. Shaye gedo giya shirtinoche shabaatino shuunacha qajja wotta aroche. Ebdo shuunon qajja wotta ikke ta gaadonyo betini chandi iyole balay gete an xeeno neni shuune bete. Araba xeeno bi miizaan bido besaatoch, bi qelli gedo bete mashine qelli gedo bete keto cicci yeshichi bi ammuna ta qecha giyo. Keza giya mashino cikkacha yecho. Yaw shatti yetare goroba. Mashin yesho gotom shatti betone buggim saato ba. Ikke izano ahi cik bi qellon tachi gedo cikkiya. Kunun allo aro allo. Konde ebche rawo betaron ciinna bi cikkiya. Tachiyo. Wa aro ciinni. Kone qedo qecima genne garamenoche. Tachi guttino tabi ciinni beteecha shuune be gebe kette. Beqa chal men bushon tachiyo. Aro ta qulfun mashino michi miizaanami. Arona yabe shimtine kuton. Qello shuuna abdo yowotone. Ikke leyitino beshatochu, miizaani tahono kobete aro anama, goyena un bindo ka daggaabe. Gaajiro bit moon do baabe. Lik aroch. Amen do yondo yaani. Lik kollejoch la yar daggoot negeta. Ashiro ta jich, ta jicho yafe, ximbo bit moyino bete. Ximbo yaw, arba televizhin, woddi giyano ne kike taw giye. Zeenochen boono beshemona ximbe non ciinno. Ebtin bon cikkiya ciinno abicha bi shuune beeto gaata. Ciinnacha meemo bashe bet gooro beete. Baaree gizo bashe muna rocha amma gooqqon deebo. Mixina un chacha gono gutto geddo. Ebich wotta bet no beetete. Aro wotta ma qaaqqonane. Aro beni mashino nun so allu narba. Ginona wotta charun qaaqqona michaanoche. Aro mixo gija. Me chamo kochi bisi ba qondebon. Aro woxa raachani. Dimtse non uche, kirino betete. Uchena takisho bedda mutuni yacha. Cikkiya xabe dimtse no boono ya beddana. Taketo kone ara ketocha beqa cikki tune ta uche kubira kochamo chabe. Arochena men, ikke mezmuro bete aron baddano. Tachi gido akko tunani ana. Anin beshetani. Ta toochona chichocha. Yeronena degetani bet. Zema da bi cikke dano. Chabere mano kaacha bene getun. Talla. Konena asho aalle ne. Ketocha cikka rubbiyana. Kezare ndana da ta. Beqa sibaqu tunamon dimtsu alune. Wodde qallon kiraro cikkachu na shobe mo kari wakkete. Sibaqu dimtsu wode ari yaani qaano wodde yachi. Cikkaro biya men, ashiron beshati ya michi ketocha ama kiraro aziyu. Biretona ketone. Xoorona iza. Kayo akkanta ane beqa cikkiya taane ta doyi qoodo chabe. Kayo akkachena abichan tamano taan kaare. Bara shuunone chaale ne binde qiccaa betochi yaane wuxata muddino shin amaleshina doyi doyibe. Arichaanone yee arichi shalligoo. Aroona diccoona aakiyo bi beetona mina dondoo yaabe. Lik 2011ch matriko tarammito. Matriko tarammito gubbi amma, 2012ch tekinikooch amaan kolleejo giyo guttoone. Bullin ta doyaa bi saatooch beetesebon degariyaa, maalet HR yaan taan beetesebo ikkeroona. An beddaane guttaana. Anaacho taraqquti. Yaw ta ta shuuno ta giimmi saato beddaana HR yaachon. Lik kolleejo ta giito gub gijjo alle ando. Min kiraaro bi teree waket ogedda. Keza doyooch mazagabeto gub, kidaan beete biit saandi qaachi beetan ke saar ta gatta katamooch. Amoon ta shuuni been ta doyemmo? Kichi kiraaro beete, qallebo beete. Doyoo qoocho kaajimmo gaata moojee deqqichee and awutichee woraqatee biro beete. Bullin qoochooch oogeto amoone yaw. Gaati oo qaabe qodooch amo shuunee sagattammo? Beetesebo qaabi aroochena. Daggemaa shuun bi qaabe qodooch. Ciqqiyaanooch ta qalloch amo shuunee boota? Caammo butimmo ta shuune gaata nooche, listiro mo ta shuune gaata, shaddim soolo deebi wochi shuuno ta maawu gaatana, biyaans ikke soolen deebi aroon ta shaddi gaata, kuxeenaa aroon ta xappe gaata, yaa beetone. Ikke arooma ciqqiyaa katamooche bi shalligaa echaa waanooche boote no maalet. Gaxaree boota ta betaawo. Katamooche yaw wodde ariichino shuunee beete. Ebi arosh ta shuune duube gaata yaach taanota, gabiyo ta daanno qayakke beetona. Min are gaxar cik baqaa. Yeeri taan diccoone qaawi gaatana, ebi baree shuunoon taan ne kiccoone qaawito tune gaata, baqaa mokkor bina cik iyaa. Ikke shufeero Diime Ashaawo waan waaye. Keza shaayi buno kotaa be, Tamaaro ne ee nenaa ii hayo. Amoon ne shuunaa, shuuno aallone. Amo shuuno qaawine na? Listiro shuuno qaawiye. Hakkinne na? Ee hakkiyo. Gin alaawuqo ariyaan ta ane gaata, hakkiyo. Ishi ayinooch balleeroo kichi immi ammi. Qaleemo aroo baa ishikoo bi kechebto shichebe. Qaaxoon 30n deebo. Kireemo 30na giishin kemmo. Qaleen burushoo araa 15n guttoon kemmo. Kezawaa ikke anaaxo areega foobedde. Mixo taachin bi aagetto. Awudde mixin ta immiye, mismaaro shiritte mismaare immiye. Keza shaaro ando aalle, gabino be shaaroon ta kichimmi chimmi ammito. Keejje meetire shaaroon kichi immi ammi. Keza modoosho bi aane deebo, min modoosho deebaanooche. Awudde min modoosho bi aane deebaanooche. Awudde mixin am hoogo. Ooppo iijja kotiya caarooch. Awudde maagernoon xoobo. Shaaro bekkech caaro xara. Ashina amoon halliyaane yete. Tinaat Gennete beetekiristiyaano guudo tarach fiit lefiit biichi. Amo shuuniyaane yete, aay, ariichiyaano injik shuuno do, ke halli booniyaane. Abdo yoo nee beet aallone yo. Ishi gabino caammoon ni shuune, bi gaammoon no shuune moone, gutte caammoon bi immete. Am bi caammoon shuune, katamo aacheroon shuune bito. Taa 10 10 shuune taane yo. 10 tuniyaa ache Yeero nee goocheno ne. Ishi iyaa. Keza meenna gutte caammo shuuno. Keza kexo be caammo mullo liqwaayite. Bekkech wodde 6 saatee kawo jammartaa iske 10 beddaa 150 shuuno saato cheeketon. 20 biro hisaabooch. Keza yaachi beddaa baqaa. Ebine gattiyaache. Tamaarooche waato yaana, jaameno ceennete. Yaa be min 2012ti doyoon iske 14 beddaa are caammone. Bare caammo kemaa. Ande ta baatoo be caammo, aro baa ta kame caammo. Aro baa ta kame caammone. Yaa be sooleenoon deebo jammariyo. Gutte soole deebaa, gutte caammo shaddaa. Yaa be lik 2013 beddaa shaggachaa. Are shuunoon utaa shuunaa be. Aro silko ta, ib ta aallone. Bari ta teree silkoon te chaabeto. Baqaa piyaano beet tsihufo silkee raggo ta manochoo beete. Ta siizaane shishikki beetena. Keza oochi ta kiraaro beetoon kechi raggoo chaan beddaa. Ando beetone beetesebo. Silezii aachaachaa bi beetona ta qallimoochaa aachaa beeton. Silezii ina aro gutte kishoon no bi shuunaa beeto. Ooyije min televizhiinooch inaa beeto ando gutte kishoon no bi yechaa beeto. Hinichaa beetino beete, ebichoota koordo gadee yechaa beeto beeti bi qelqel gadichoone. Ebina inna utaa baroone. Biyaans ibit dimtsoon, giitaare dimtsoon ta giiji gaata, woyee moone bi shalligoo charoo baa beeto, 17 beeti piyaanoon kechito silkoochena. 17ne bi beeto. Lik 17 bi choon deebaa ta gaate. Ta qaachimmoon lakkaa yoone dimtso bi beete. Kisho rakkammino dimtsee no beete. Ina yakko tona tunega wodde reenjeeno qaachi gaatana, iichaa beetino beete, qollaa beetino wodde no beete. Gin ariyaachi. Cikkiyaa baqaa kaana ando yiichi mezmuri ambeeree ta kaashi beete. Yiibbo Mengisitti bat bat kisho bi biichiti duubine bi itna. Taachi ikke giidoon tunaa nuqannayoon shaawiji boon. Aannin beshetaane ta toochoon naachi choochaa Yeero neenna degetaane biton. Mezmuro, mezmuro. Taachi giidoon hakkoon tunaaniyaana aannin beshetaane, ta toochoon naachi choochaa Yeero neenna degetaane. Ibet shoddone gudun. Na lakkaa bare shoddo raggooch yaachota bare mo addiso aalle bi tunooni. Baatoo gooqoona ta doyaa yaach yaabe. Doyaa caammo ta shuune utaa yaach yaabe. Anaachota bare raggo shaggachaa ila yiich gooqe kiraarana taan dojjito tunega. Piraashoo ta kocha taa ne dojito tunega. Hin caammoon biga ebin taache la giddaachiyo tune qoodooch. Yaachi beeti mazmuro ambira ta kasho halliyaach, are wee marxo koton. Silezi ibetuna aroon deebaa ta gedde beqa minim waatache. Wotta kexo mooch hariya bedda ta kottiyaach. Andoo to giccho taanna kottiyaacha. Aree moo bachi qora qora, beqa aree mazmure dano. Beqa bare noo boono la weeyim noo ni beetona. Aroone yaabe belik 2013 qacciya ti toogub. Gishee cokkiyo baroore mazmure na oon. Ikke be Ortodokse mazmure betan, የኔ ናርዶስ፣ የኔ ቤዛ yaa beeti mazmure ikke betan, yaa bulle. የኔ ናርዶስ፣ የኔ ቤዛ yaa beeti mazmure betan. Inna aree mazmure deebaa no ta andu dano. Kafiche wotta maaribesho. Yaabe wotta ikke Beenche noo mazmuroo beete, abzanyoon yaabe Miizaani zuuloochi Beenche noo mimoorun waayoo mazmuroochina. Are noo wotta ikke yaoon. Yaabe are mazmuro indo yaabe noo che hammo ciqqeecha be. Ikke Walayitti nawo tamaarino waat no beetete. Ciqqitto zamarayitto mazmuroon ta ajaabona echo tamaarino Walayitti nawo aneche bo namto. Caatti ammiino beete Dawuree nawo. Boonoshi mazmuroo qecheete cikkaro yaabe. Yaabe ikke Kaaloo beetekiristiyaani gamoon taaruna taacha be. Likki 17n ciichiyo. 17 gishech profile no beeno. Aroo ciicha wotta ando Google giya piyaano ii beetoochena hiyoo caana dammona hiyoo kindi wotte. Wotta hiyoo ta ciinnemmona 17 tuni hiyoo tana yoone baritti noo beete. Wotta aranoo dabbaa ba hammiya. Wotta yayito guub likki 17tuni yoon ta yisoo guub tamanoo ichaye. Ala yichi qooqqoona ne kiraaro xoobbaa ciinnaa biyoo. Piraashoo ne kochaa ciinnaa biyoo. Caammoo ne kochaa ciinnaa biyoo. An tamaaro shaqqa maraqi abeddetini. Andi sirkee nenne maraaximo halla neech eriimm tune gaata chokamo ba na inoche biimmechene binna. Ebi sirkoon 8500na kammem iitee kettune. Ta wotta keyboard kaayooch ale ebere piyaano akkiimmo am shaa sirkoone. Ibeton taqallooch silezi bare sirkenoo gishechoon maggede Tecno Pop 4na Infinix 5naane beeton. Bareenoo kaachi kemmona kakatamona baxam faxaanyi noo beetete. Silezi Amaanooche bare Infinix Smart 5 beeton. Miizan naa kemmayimmi. Likki arooche bare application caana, areen ba caanii bakke carooche noo. Inna caana adeto guub 2014 likki bi giito guub araa gudde bekke gii getana የመዳን ድምፅ ዓለም አቀፍ ቤተክርስቲያን beeto Amaani Taaman Maareeme sheenooch Tele akaababiyooch ale beeteseb arooche taan gaabashi hallo aye. Ebin muyoon noochi bekki beena allekee ebi gubaaye noo ajaabi noochi boono ceeggi geta beqqa ta aakkan taane taachi giidoon hakkoon ne tunet. Anim besh yaachoo ti neene taggi beene qoodooch ne tunegaata andu biin amma bi taane nooche. Are programoon ma ajaabaa tegetina baree wotta arooch ibe ibeetina wodde biyaans 10 medreke dambena oon Miizaan guudooch galagalaacheni wottench likki 15che megibiyoochena Naase yaashimittooche tamaraqeto Maandiisoo ne tamaraqeto inna maraqe kechaa Likki 15n muloon shuunoo giyaan taane. Aree shuunoo ni kebed, aree muyon dibaan gaayi goyoo chaammache inkwaan getto bichaa ti guub iza siraan mi shemiga battiyaachi, sirkee kiisee dambaa baatiri ciichaa getto moocoo ma aayina aree shuunoo tamii bi battiyaache, moochi wochoochi shuunoo biqa bi qoodooch yaabe likki 15n ciichaa wodde 16 magibi Sane 5ch hini diqqoona mastaawaqiich getawa andiniggia ambiddaana be eb ta muyoono ta bareenoo ta qoodimmo gaatooch halla bareenoo taan duuchi taan beemmo noo akkii kexooch beemmo gaar noo akkii waamishi jiro ta beshimmo gaatooch yaabe Gobee woredooch hin goodishi katame xuggooch biyaans hiixe bushee noon diiritaane getone, aree silxeno ne getone. Andoone biich niko hammite dojjechoone, Shaashi dojjechoone, dojjecho Tiito Taamir getebeeti dojjecho beete, baanke kechi zabanye noo, Asaffaa Admaas getebeeti, hich bo indeech baake noo be gitigeno Biraanech chi busho Aragaanch mano getone, aroo beete bi mano ando Andaarganyi Miizaan xeenooch tamaari beete. Biino diiri taane, Zaruun gette bushoo inni beete, Abraam gette busho Shaaddi xuggooch andu beete, ikkooch geta inichoon Admaas beete, Asmaam gette bushoo noo beete. Wodde hiixe bushoo noon diiriyaa hishana woyee mari wotta shirte bushoo noon silxeno gijooch qannaa beet inna ebinaa Yeeri taa immiti ariyoonaa ambaddaa dalaa beet baroo Ortodoksoo getaache, Musilimoo getaache, Pheenxoo getaache, bullichona gaacho akkii ariyoone. Ariyoo ikke ashoo bi aribee gaata biich baastoone. Waamishi jirooch beshoo qaawe. Wodde kaalloon yaamo andiya 400 hone 500 hone ando dekaama dichin bi ammito kettitona laa wo giti kettika 15chu maraashito hone. Silko kemmeyi muziiqo noo gaachebe, graamo noo gaachebe, be teknoloji mayimo ino gaachebe. Ebinoo tekkee gonnoona shaaddiyooch Yeeri mi taa diyoona imbiday che galagala bi ambidda ta beeto yaachoo ta Yeero ta bariyaa demi mammoo beeton gibiro gidaa woya beeta. አጀስትመንት ይፈልጋል። ትንሽ ታገሱ። እዚህ ጋር ደግሞ ቮይስ ይላል። ቤዝ ምናምን እያለ ይሄዳል። እዚህ ጋር ደግሞ ቤዙ ቴምፖ ትራንስፖዝ እዚህ ውስጥ ነው፣ ከሚሞሪ ውስጥ ነው የሚገኘው እና በጣም ትንሽ ዋጋ ይጠብቃል። እቺ ናት መጀመሪያ። እሺ። የኔ ናርዶስ የኔ ቤዛ፣ አንተ ማዛ ልቤን ገዛ። ያኔን ሜዳ ተመልክቼ ተከተልኩኝ ሁሉን ትቼ። የኔ ናርዶስ የኔ ቤዛ፣ ያንተ ማዛ ልቤ ገዛ። ያኔን ሜዳ ተመልክቼ ተከተልኩኝ ሁሉን ትቼ። Mangisti jariyoo timoocha gibenee toommooch kottito shaahiye tunebaani gibenon manja iiyashoo ikkemayoo tune beeta iibariyoon gamichooch bi gaddi beet qiicoo beete, immonoo tiijoo qaayimmone. Hayimaanoton uxereyaache, hayimaanoto biton tephaache. Taariyo aabichon shaggiye, ikkinoosh weye diciyoon, dichebeet shiijero, aabo beshetone, weye moochoo yaw, ikkitinoona qaam booto shaggiye, ariyoo immo beshta ammonon tephaache. Hayimaanoto bita immo udo aallo. Aya, aya, Kafa maamay beet dugo beeto shaayitone ibina shaayi bi taachew. Duubon takkaan qolooch. Amma siraachi waamo waaye bettaane mi morichina. በዚህም ይዘምራሉ። ኢየሱስ ቻተ ያለ ይዘምራሉ። Hin qannayo Kafa beet andi duubbi industiri dichon ame daqqoo shakkii mogata digino mayimmo toonone. Hallaabine ariyoon neenommi gurmaasheen ochoo tuneba Kafi qocee toommooch amo gabaa beetine immechinoo tiijaanon beshaanoone. Ikkinoocha boonoshin daaggi boono mo qaawachi tiitona. Ikkikke shappe shalligeno beetete, baritino beeta ciiche biinno. Kisheche haymaanoto yesheto beetona bakka noo echi gaata, anta protestantino weye Penxeno gorooch noo Penxe wochi muni be shalligo boono qelli daaggo beetoch inji. Andi ke dojjecho kuxo ge biiro jibe ga Muslimecho blackboard bi gelgedaanone. Penxecho bi gelgedaanone. Ortodoksi bi gelgedaan bulli cariyon bimmi beeto. Inna daaggecho tune boono kicaachim yaw wodde gwaaddenyino beetete. Ebare doo shalligon tana amma taanne tokki ammaani doyit wodde Beenche bushino beetete. Shakeno beetete, Ortodokseno, Muslimeno, Kaatolikno beetete. Boono hammettaane, halle iibariyotu animmo gaata, classical-on itto an wochi, ለምሳሌ transpose tempo qaaye shaddemmo noo shaddi itto haymaanot daaggitommona shoddo itto gaachemmo gaata. Duubooch gaachemmo duubo gaache gaata. Mezmuro gaachemmo mezmuro gaache gaata. Amonoo taache. Bees, classical-on shaddi, tempon qannasi gaacho beshta. Ibulli tab gaacho bito, sound system ariyooch ariyo beshta baremoon haymaanot degano yibetane woddeno yibaataane. Neeno ndaache, Penxo gijjani ta bullichon daaggecho. Muslim, Ortodoksi gibbo gi dojji begete gaatana. Ta haymaanotino boonoshin daall guddo aalli qoodooch, ariyo boono qaawit qoodooch, boonooch, boono beet xaa'ooch be, boono immineton dabbibe, boono qelloon, boono gaamichimmo daaggecho taane. Noo an echa wochiyaan, noo an echa wochiyaan, ii bee shalliqo boono beetooch inji woddeno necha bettaan. Yichi chono yaw be duubon yaw noonon akkan taane. Classical-on, classical-on yichi bi kaachi. እሺ። Ta qallete minaho yaw, taan ikkinoocha ma dojjit dojjechino bedda, taan tokki andi bicho injo godandu ala katama taranit dojjechino beetete, ooge toommon yaw boon shuuno andin cuwaallen dojjechino gar getebin and Boongaan bo beeto, Wushwush ketemon bo beeto, bo beetoche erbon diiriba, taan dojjibe, taan booyebe, hanaach bechitone, dojjechino, sport dojjechino, tichera Daani, iliya beetone, tichera Shebire, tichera Adam Gezaanyi beete, Daakona, hini worede paarti yaabechino, noo maneno Buzaayi Tesfayin galleto. Shimitine gudoochi yaa mari, yooka boroo jibe saatoba, sporto tooka shuuna noo saatoba. Ooge tum taan booyebe. Ne doyon kuppebe bena. Yaachi chon be gaanne, ibe taan booyebo noo beeta. Dicci bo beeta. Yaw, bo garaafe wodon garaafebe. Bo garaafona ta koosho tune geta. Hanaachi bo hinich medregoch yaabiga ta bitta kotemmona taach ooge birron ta waaye beeto. Inna regefocho, ebita kote shaggemmocho, ebarero taggemmocho, taach emallo immi, ebdo imaro bo makkariya, bo geta inna taach agaxamon, caammo shaahim biito, and gin gubta be ottemmona, yaach beshi jerjota, ebare shalligon ta dojjemmooch, taan ebshakkitino. Yaw taach niihoon anta gabaabito, Buzaayi Tesfa ni erbon diiriba, Daakona, yaw taan dichi, taan yaw boono dego ajjimmo gaatinona, yaw boono beeti qonciinna ani, yaw boono shimona, oogiya, boono shimo oogiya taan de, askalamin, taaniyo kemet shaawin, bo beetoch yarbo bo zemeno quyaba, Daakono ta, oogetooch naa bita mano, qaabbo beeti ashi bir kemet getebo bitan beeto. Bi mechech bi tajan taawon, bi mechech bi bosho bi kemiyaan taawon, ta kemebe hanaache bi daqqo bedana. Ooge xaa'oo shaggiye, ande ba ooge xaa'oo shaggiye, taate shuunecho ta ceekkemo biddana. Suro kemebito biine, caammo kemebito biine, oddomi kame keshapena. Ta hamma beero ta hamma be, bi echa bakka, bi ciini ciini ciiki arebe, ande bara silkon, bare shuuno bi shuuni abde bare yerim gata bada gotarne mooch, ya silko ta kememmito, aro ta manone, bira kon bi mecha yelech kemet getiyaan. Bibetooch yar boono zaman dii bi bina daakona yaw. Booniche bare wochum beshu. Kubite amoo yaw, gillona yaw, mixooche no tuneba, tooroche no taana kit ki borro shuunem taane bi shalligoo boota beete. Amoonona kakka yaanon faabrikee qichoon degaachiyaanon yala, mixinoon bechee gaachemooch. Ebi shalligoo beeta aro beddaa gin and gillee baadif yaano beete kemmi. Ebaree moodoona baqa amoonon caaniyaano iriitii maalloo. Sound aallo, voice beet arooch aallo, baadi qafu biqil kechaa beetu beete. Abaroon kemooch yaw, aqqadaa biti gijjee qoo aalle, zebde degoon yaw. Ciinni beet no taa degoo boono gaddimoo ga areemoo kemaa doyaa be aree likkona, ta qellichun baqa, amoochun zemenawe, anoo ciici tantashun daatashun mo ebetun. Aro woddiyaache wodde shichee gedooch bikkechaa abti gishecheene are. Are ciinna be, andini baadi, siiloo ne ciin taratoo are tegbaar na getpesh. Wodde bare shuunoo daamoochi, tayamoo beete, Yeeri taan deggemooni mishalligoo taa beete. Andi kemo mo inna yaw. Wondoo gettetan, no bulli ikko no ashoonoone, inna Yeer bisha hoono hallitoone. Yaa inshoono be mamenatoo gari yaanoone, no beetoo too bedda, Yeer nooch immit qellon, shuunooch echi, taatoon degga no beddim kaatoon degge. Wondi gettetomon, wocci chinchi Addis Ababa mo yaw transport lagam no naarche beetoone. Wotta arooche hammi, muuziqaa gi coqocho, arooche idite gaachiyoo, qemoo, maamoo, transporto ki biyaans, kexon booton kechi beetoone. Yaa gaacho no qayon akke, areenoo bi, bi attam saatooch magbishaa gaan beetoone muuziqo, internet birpeto. Wonne chomo bati memory toonoone cassette to gaata, shaantoo deebi kemi gaacha shooni. Andoo kam bishaa kote aan beeta, haach na bi gijjo bi jiiree. Silezi, bi kichit gijjeechi heechoo bi keraan beetoone bi jiiree beetoon. Silezi, daaggachoo tunee maa bichoona ebaree system hun gaachaa. Akka gaata baree sirke moone chacha wondi, ta gattet piyaanoo, lokso boonda namo gaata, ebaree sirkoochee no gaachemo, ikke jaa, tune jaa ko bichoo shuunetoo beete, arooche piyaanoo ba sa kaachaa, baree style no, sirkoochoo no beete, flash na gaatuni. Wodde gijjo ciichaanon, flash ne copy tuniyon kezawa, sirkooch hotijii na gaachaacha, qatto andon de, ikke style ta gaachinoon beete, maach ne ta gaachi bicha sirkaa ta maach ta gaachatoo. Wodde kaaloon bekkee wokke bichana, tunet maazagi gaachi boote beete dannaa'ooch baree stylon extender de ba gaachaachani connect an ta gaachiyaabito inji bichoona gaachi biichi nim wodde kaalon ga woddi gaawiyaanon maacha no gaachi riite na areenon gaachaa ni no yaabito. Silezi abxi shiishoono na dojjooch ta yibbeshoo tuniyooch, taachoo mutoone, ta yibbeshoo tuniyooch. Ahun ta dojjit bushoo dojjechoo tiiti taan mir gette beetoo bi shuunee gooren taatena taate shuunon goddayaanon, bi shuunon goddayaanon xumi saate refta ebi shaashee baatoon shaa ebeni. Andinchoo ta yibbeshoone and aro bexaam fast tachawaach gin taane dojjito, ta yibbeshin yaambe amito. Andoo tab ta dojjemoo tab biye beshitooni amooch ariyoo daakkaano maa qoddooch. Silezi ebina abinoona dojjooch in Kafe yaaree deewiyooch qaaloo giyoo abinoona hayimaanotoo gaddabaache, yaritinoo gaddabaache, noonoo gaddabaache nooch gim qwanqwa ninchan keemoo beete biyaans daakkemo gaata, Itoophiya be qwanqwa bullina, Tigirenyoo tuneba, Oromenyoo, Dawurenyoo, Wolaytoo, ችግር የለው inna qelloo immite Yeer tune qoddooch boono boono noonoo boono akkitoona aree ikken umiyooch yaw qaaloo giyoo kamana. Mooche kadgan baano ne gaachoo ne kini dabiti machoo may machoo ba baano ne gaachoo na mo gaata baanooch gidde baache shumooch ke wone be beema beetoone yaw, labbi ariitariyoon dicooch amaache getteema shoo aalloone, dicooch amaache beetoo doyee qayoone kem fe doyee too bigi beegaata biqel dona yash taa de shuuno shuunem taan shooye yaabim taan ebeni bigi beetoo are da qomono ta qaato doyoo amalle yaan bidda beet no beete, taan too kudo beet no beete, no beete naa'one. Boono ceennit mooyoo daggobeechi taate caammoo kemme beeta, taate kordoo kemme beeta. Doyi daggeechi baak doyoona geppoona kashee kasheeni bi ambedda kashee kexoo beet no beeteete. Ta gin ikke suree na yaw, nati mira ta doyit tunariyoo qodoo bee caammoo ta geddetoo bata ashiro shaggaani, qodoo bee caammoo inna qodoo bee caammoo ta geddetoo ashiro shaggaani, kittoonane ta doyito uniform no ikkoochi beetoo ashiro qollaabe, amayaabe mi caammee mi shuuneena ta shuunaat maa iskiribiton, defter baa boono beddi beetoo ebi da qoobe chaana ta shaggeena. Aabchawa shaggeene, yicha chaabni tuni, yich aabni na gaawone, yi beebon shagga bidaana. Andoo boonooch ebooch ta beshiyaabito. Woxiyaa woote doyi boote. Aggaxaamoo and shaaca bini yaachootta mi be maayim neene. Andich shaacoo beetoone, dikaamoo beetoone. Illa nooco shagooch caammoo shiichi quuboo gaa beetoone yaabe. Gaamni no booyaa ta bi tana andoote doyi gibi no beete. Immo cakkani bee and university no no gwaadachoo beete, Amaanu'el beetoo andin naatooch maraq kecheemoone. Baree na wotta aree go doomo andoo gooyoqi meche shaak bushooshi gat kooteeti no beeteete. Annona daaniyaano shatti beet no. Ebi amooche doyee shappoo isi tune. Silezi and taa dojjit busheena'ono, biyaans guttaa geenoo keejaa geenooch giyaa boonooch daakkee doyee tamma shalligee no beeteete. Aabi qanetooch immaggeto aabi shaggitoote. Ebetoon boonis ta dojjim saatoo ta doyee daakkan tamma. Ande bareen no ikkoochi akke gaata da waaxa'ee and piyaanee kemmee boon ebi shalligoon. No tiijaab qod boono shuunee kaatona, boon dano qajit qoddoochi. Ebaree shalligoo taa qelloo beete. Aabichoona degoo iichee da no shuune mo gaata meteechun. And tachawooch shaggeton noo iibon galletohon. No qannaa'ooche dojjimoona worgaan kimm qihon daaleetote, yaa noo quyehon. Diggeboot, diggeeshan beebot.